O deng tau, magreklamu lang ala lang love life. Pero kapag ating mikiburi karela, e de buri. Kaya mag-complain na, alang mikiburi karela, ala lang jowa, kesyo alang malulugud karela. E ila kayang mig-reject, nananu la kanta. O makanta. O deng mestra ne, usung magtas kang gamat, e da ka ausan. Pero usung e ka magtas gamat at e me balu ing sagut, kanta da ka ausan, kahit me mu ala. O makanta. Mapinu, makanta. E sindi. E ku balu nung yaku mu. Pero anyang anak ku, sabi da kaku, usung pamusitan da ku, pasakitan da ku lub, apulut da ku keng taklang kabayu. Ay, ali, taklang damulag. Wa, taklang damulag kanu. Nukarin ya ibat ta? O makanta. Mga brads, bakit kaya anyang anak tamu, patse mesugat tamu, dakal daya, sabian da, lumal ing nasi ampo ing ulam? Maluat kung paninayan ating lumal nasi. Ala naman. O makanta. Keng jeep. O reng mangagaling a sasake, anyang e pa COVID, magpwestu la keng lele driver. Ot usung abutanan mu lang bayad, e la bisang manabut. O atse, o koya, ot karin ka migpwestu? O makanta. Kaya e me man buring iabut ing bayad ku, lumawe ka pang marok mata kaku. Nanung buri mung gawan ku, ikaba ke ing gamat ku? Di ba? O makanta. O, ot kaya makanta? Patse ikit da ka, metaba ka, sabian da, o, ot metaba ka? Ot ika naman rugu, atsa matsura yang matsura. E mu rugu sasabian na ot metsura ka. Kaya makanta ne. Ot reng mag-ML ne, sung utus mu la, sabian da, last 10 minutes, last 5 minutes, last game. Kaya naman last game, metung ya pang oras. O makanta. O, metung pa. Ot kaya makanta? Anyang anak tamu, paduturan da katamu gatpanapun, tatakas ta pa. O ngeni, gatpanapun bisa kang matudtud, nung matudtud ka kailangan pang tumakas. Nung ali keng klase, keng obra. O, ot kaya makanta? O, mga brads. Okay. So, igmumuna tamu ngeni, bakit kaya anyang anak tamu, patse mesugatan tamu, mekipate tamu, mekitumbungan tamu, minuli tang kikyak, nanu gawan na ning pengari tamu kekatamu, specifically ing inda tamu? Nanu pa? E di paluan na ka lalu. Tsaka na kutan keka, o, ot gagaga ka? Buri mung basibasan da ka pa lalu? O, nanu malyari, natural, gumaga ka. E ka tuknang, e ka tuknang, paluan da ka keni, natural, gumaga ka lalu. Menakit na ka waring anak, kaybat meng pinalu, mag-smile ya pa keka, tsaka na sabian, thank you? Ala, di ba? O kaya makanta.